Honorable cɛ thiaŋ dɛ. Ado biɛn ya. Mal mi gua, mal mi gua. Dɔ̱ŋ bi kat ɛ wee ŋuɔk, cɛ yɔr kɛ dɛr a ko̱r, cɛ thal ŋa̱t, cɛ thal internet. Tiek mi tɔn mi go̱o̱rɛ thiec kä ji̱ honorable. Cɛ jɔɔc ɛ tiek ɛ table mi kɔn nyuak pan kä jɛ, kä car Facebook. Tiek ruac mi tɔr ci latdä. Ciɛ jiök ji̱n ɛn jiɛn ɛn ti ri̱i̱r in guɔmɛ kä community Nuäär. La lo̱k in ram ci jiɛn wëë Nuäär ɛ nɛk, bi wäŋ wä duniɛn kɛny raar ran cär nɛk ɛ thɛt dɛɛr. Kɔr Doctor Riek Machar ya kuɔk rɔ thi̱n bɛ ŋua̱ŋ thɛl mi bi cam thi̱n. Mɛn mëë ci jiök kɔn ci ni, cäŋ thɛl Doctor Riek Machar bä. Ci ni dee muk kä Salva Kiir. Mɛn lo̱ŋ ni Salva Kiir ɣöö näk ɛ na. Ɣöö näk ɛ cap. Thilɛ ni gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi dee ni wä thi̱n gɛɛr a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö a i̱ ɣöö nhɔk ɛ mal. Ci ni ku ben thi̱n. A jɛn ri̱w ni ɛn ti ŋuan guur kɛn Doctor Riek Machar kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nhɔk ɛ mal. Mi thilɛ Doctor Riek Machar, dee ni cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ lɛ bä. Ci nɛy dee mi wä kui̱ kɛ bä mɛn. Ciɛ jiɛ wä rɛ liŋ luɔ̱kdä. A raan a lueŋ ni gan mal. Banɛ lac ni wi̱i̱ ca. Yio̱w diaal dee a cam kɛ ni gan mal. Junub mɛn ci guut dɔŋ yɛ li̱w thi̱n. Ɛ math ɣöö yio̱w di cam kɛ mɔ di mi thi̱n bä. Nɛn mi yɛ cum ni ca liŋ honorable. Cä ben ka a ji̱. Ɛn tɛmɛ jɛn ta̱a̱ duëël ëë wal. Thilɛ riɛl yäŋ riɛl. Cäŋ yio̱w rɔw dɔlɔr ka̱n mi ka̱mä. Kä ciɛ ji̱ wä ni mi ci ben kä Salva Kiir. A ci a ji̱ ci jɔny. Riɛl bi muaar jɛn ɛnɔnɔ. Ɛŋu ci jɛn lun mi jiääk ɛ guic ɛ. Ɛŋu ku thi̱i̱t ilɛ la wi̱i̱ yio̱w diaal ti cum yɛ kɛ. Ciɛ ku mɛt cä ku ben ɛn tämɛ ka a ji̱. Yio̱w ka̱n ni kɛ. Ciɛ piŋ ni ram moc kɛ kɛ yio̱w. Ɔ ŋa̱n la muɔc yio̱w. Ɛn ɛ pälä puɔ̱th ku piny nɛ. Honorable cär. Ala system dun kuayä jɛ kualɛ go̱r ɔ bä malum ni bä go̱r kä ji̱dä. Bä ran ka ji̱ cär ni kɛ wä ran kä Illuminati. Aŋu lot in nɔ. Dee tekɛ mission dee kam dee ci mar wä nä kä jɛ. Kä honorable ci mar mɛ nin a kɛ näk diɛn ci aŋɔ. Kä bun a kɛ näk diɛn. Ɔ ci rɛ pay kui̱ jiɛn wulɔkä. Ɔ ko näk a kɛ mɔ ani dee gua̱th jɛ kɛ kui̱ diɛn dee. Ko mi näk a kɛ ni ciaŋ ani. Ani dee moc kɛ yio̱w bä rɛ ko näk a kɛ dee. Banɛ lac ni wi̱i̱ ca. Ɔ mi ci ni näk a kɛ mi, mi ci ram rɛ diɛn. Ɔ cia moc kɛ kɛ dee. Dee yɛn a kulɛ moc kɛ mi ci na go̱l kä dee ci mar a wä nɛk. And then dee kulɛ luny kä Jubɛ dee yɛn a kulɛ moc kɛ yio̱w. A thut. Ɛ ya thut, honorable. Ku ilɛ ji̱ kä di dee ci mar a wä nɛk dee kulɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w ri bä bä. Kɛ yio̱w ri bä bä dam ni a gat ti dam ni ɛn wala kä kɛ yio̱w ri bä bä kam ni wi̱ny muɔ̱n piny kɛ kɛ. Kä kuc ilɛ pa̱a̱l li wakä a köp bä wa ci mar nɛk nyɔk. Ɛ nin yɛn kɛ nɛk diɛn kä but yɛn nɛk diɛn. Honorable pɛri di. Ha? Wuni yɛn ha? Ti do tam tɔ. Cɛ tar nyɔk bɔb liɛr nyɔk mi kɛn nyin kun tin le tin kɛ guɔ. Kun loc kun le la tɛm ɛn tɛ. Mi ran jiɛn la wen wɛrɛ nɛ. Ita luɔc ni riɛl. Kä lɔcdun mi cɛ nyam. Bä kul ci ba ran kuɔny ji̱ ja̱a̱n yɛn wala ba ran bi kuɔny dhɔriɛn. Walay mi ci ni ran liŋ in nuŋ jɛ kɛ gal kap kɛ jɛ ba bi kuɔny guɔ. Walay ma, walay tulay. Ŋuɔ̱n wä dee cam ni ji̱ jakuak ko ba i̱ bi kuɔny cieŋ guɔm.